ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓠꓲꓹ 2025 ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓬꓲ 7 ꓐꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓛꓬ ꓠꓯꓼ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓲ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓢꓴ ꓪꓰ ꓪ ꓟꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓪꓰ ꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓔꓴ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓑ-ꓣꓷ-ꓢꓷ-ꓔ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓖꓴ ꓪ꓾ ꓑ-ꓢ-ꓔ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓖꓴ ꓪ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩꓴ-ꓚꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓢꓴ ꓓꓲ ꓢꓳ ꓛꓬ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓩꓴ-ꓚꓴ ꓲ-ꓓꓲ-ꓩꓲ-ꓠꓯ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓖꓴ ꓪ꓾ ꓟꓽ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓪ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓖꓲ ꓤ ꓠꓽ ꓪ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓩꓴ-ꓚꓴ ꓗꓷ-ꓔꓲ-ꓠꓬꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓖꓴ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪ ꓟ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓪ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓤ ꓠꓽ ꓪ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓓꓲ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓐ ꓢ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓩꓴ-ꓚꓴ ꓑ-ꓩꓯ-ꓔ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓽ ꓪ ꓔ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓐꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓛꓬ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓢ-ꓐ-ꓢ-ꓗ-ꓡꓯ ꓐꓰ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓢ ꓮꓽ ꓞꓲ ꓙꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓖꓳ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓟꓬꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬ ꓡ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚ ꓛꓲ ꓡ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚ ꓛꓲ ꓡ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓱ ꓩꓲ-ꓗꓷ-ꓫꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓩꓴ-ꓚꓴ ꓑ-ꓩꓯ-ꓔ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓖꓴ ꓥ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓩꓴ-ꓚꓴ ꓑ-ꓩꓯ-ꓔ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓶ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ completed action in future ꓐꓯ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓑ ꓪꓴꓸ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑꓳ-ꓢꓲ-ꓔꓲ-ꓩ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓣꓳ-ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓾ subject plus will have plus third form plus objective. ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓕ-ꓕ-ꓩꓴ ꓢꓲ ꓗ ꓡ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓲ-ꓡ-ꓦ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕ-ꓕ-ꓩꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓢꓯꓼ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓠꓹ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I will have come back tomorrow by evening. ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ꓾ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓣꓱ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓩꓴ-ꓚꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓗꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓚ ꓟ ꓠꓽ ꓚ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓲ-ꓡ-ꓦ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢ-ꓐ-ꓙꓬ-ꓔ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓪ꓾ ꓪꓲ-ꓡ-ꓦ ꓟ ꓖꓳ ꓢ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓕ-ꓕ-ꓩꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕ-ꓕ-ꓩꓴ ꓟ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓔꓲ ꓗ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓩ-ꓢ-ꓩꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓗꓷ ꓪ꓾ ꓢꓯ-ꓗꓷ-ꓩꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓯꓸ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕ-ꓕ-ꓩꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓔꓲ ꓗ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ come back tomorrow by evening ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓗ ꓬꓰˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓡ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ꓾ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓑꓪ ꓩꓯꓸ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓑꓪ ꓩꓯꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑꓪ ꓩꓯꓸ ꓗꓷ ꓪ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓩꓴ ꓛꓬ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I will have come back tomorrow by evening. ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ We will have come back tomorrow by evening. ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓕꓯ ꓓꓴ ꓔꓶ ꓔꓶ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓔꓶ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓬ ꓚ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓢ ꓐꓬꓱꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓙꓽˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ I will have played by tomorrow. ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓮ ꓠꓲ ꓥ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓑ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓸ ꓒꓳꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑ ꓡꓯꓼ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ed ꓗ ꓡ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ I will have played by tomorrow. ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ꓿ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓑ ꓩꓯꓸ ꓗꓸ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓣꓱ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓗ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓩꓴ ꓛꓬ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓓꓳꓸ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓓꓳꓸ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ꓿ ꓫꓬꓹ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓩꓴ ꓛꓬ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓛꓬ ꓮ ꓕꓽ ꓑ ꓩꓯꓸ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓚ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓖꓯ ꓔꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓯ ꓖꓯ ꓔꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓐꓬꓱꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓓꓵ ꓡꓯ꓿ Subject plus will not plus have plus third form plus ꓮꓽ ꓙꓬ ꓔꓲ ꓗ ꓡ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓔꓲ ꓐꓹ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓓꓵ ꓡꓯ꓿ I will not have come back tomorrow by evening. ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓚ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓒꓶꓽ ꓢꓯꓼ ꓐꓰ ꓔ ꓚ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓡ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓚ ꓟ ꓠꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓒꓶꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓙꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓚ ꓟ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓯ-ꓖꓷ-ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ I will not have come back tomorrow by evening. ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ꓾ ꓟꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ not ꓟ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ perfect ꓗꓷ ꓪ꓾ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ future ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ have ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ will ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓪ꓿ ꓮ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓔꓴ ꓙꓳ I will not have come back tomorrow by evening. ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱˍ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓔꓴ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓔꓲ ꓐꓹ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓛꓲˍ ꓥꓳ꓿ I will not have played by tomorrow ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓫꓬꓹ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓚ ꓟ ꓠꓹ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ interrogative sentence ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓪ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ WH plus will plus subject plus have plus third form plus objective ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓡꓬꓸ ꓓꓰ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ꓾ Will I have come back tomorrow by evening? ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓸ ꓓꓰ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ Will I have come back tomorrow by evening? ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ perfect ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ completed action in future ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓲꓸ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓓꓰꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ Will I have come back tomorrow by evening? ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓖꓣ-ꓟ-ꓟ ꓙꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓒꓶꓸ ꓓꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ ꓡ ꓐꓰ ꓓꓰ ꓓꓰ ꓓꓳ ꓔꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ Will I have played by tomorrow? ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓲ ꓑ ꓥꓳ ꓠꓯ WH family words ꓟ ꓔ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟꓬꓱ꓾ What will I have played by tomorrow? ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓲ ꓑ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓡꓯ꓾ Will ꓮ ꓒꓴ have played by tomorrow? ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓮ ꓒꓴ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓡ꓿ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓽ ꓙꓬ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ will we have played by tomorrow? ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓟ interrogative plus negative sentence ꓗꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓣꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ WH plus will plus subject plus have not plus third form plus objective ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ Will I have not come back tomorrow by evening? ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ Will I have not come back tomorrow by evening? ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓪ ꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ Will I have not played by tomorrow? ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓯˍ ꓠꓯ꓾ Will I have not played by tomorrow? ꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ WH family words ꓟ ꓔ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓡꓯ꓾ What will I have not played by tomorrow? ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓱ What will I have not played by tomorrow? ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓙ ꓜꓲˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙ ꓜꓲˍ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓗ-ꓟꓯꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓝꓲ꓾ ꓢꓲ-ꓐ-ꓢꓗꓷ-ꓡꓯ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓡꓯꓸ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓝꓲ꓾ ꓗ-ꓟꓯꓸ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓘꓶꓸ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓝꓲ꓾ ꓮꓸ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ future perfect continuous tense ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓢꓴ ꓚ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓪ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓢꓳ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ see you next video. ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓒ ꓐꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓡꓳ ꓐꓲ꓿